Hello. Hello guys, it's me, your boy. Welcome back to another video. Today, I'm so glad you are all here. Hi, hi. Life is so hard. Live chat. Remember to guard your privacy and community guideline. Okay. All messages are visible. Okay, you can ask me question why I left YouTube. Because formerly I was focusing on YouTube and this and that, this and that. But this time I left YouTube because there is some reason behind that. There is some reason behind why I left YouTube. So if you want to know, you can ask me question in a comment section. You can ask me anything. But if you don't ask me, I will not tell you. But if you ask me, I will tell you. Okay, tabui bui ganv na talou gay kan so. Nzianmei subscriber guay kiu. Bai nang now kau the na khwan, khwan the ni as now si ho kau mak he. Nzianmei mi cho now swmei DC Naga ni now si ho kau mak he, te pheu na ho. Now kau mak nga. Ran hakmei tuang condition khou lung bam de. Kum zang now kau mei tuang lam thu tho. No, I'm not still. Now kau thu kum bam pla kha, now kau thu kata ngan tuang bam puni na ni, hei kon se. Ei ki ina si dat pham doi ni ba. Kau bam zang he. Kumna you can post a related question ni. Zo zo thala nu de ni tha nim guay ni. Ate us nu hu guay ram ge. From time to times, I'll be giving you live like this. So when people's enter more, I'll explain you the reason why I left YouTube. English lat so khat moi dan he. Kau Buaimei nang ban tei sin lou lana. Tang lou ni keng mei kagan kathui. Nang rui la samei kagan kathui. Kalungning rui ma chuna khwan bam. Khapumei tuna ziau tat bammei bam the mei. Mei hei. Bai ai asai dau post. Bai ai asai dau pura offline de kumna live khou tuna number khatna. Papa Rosi, kho so kho. Tuna e, tuna e, tuna e. Nang khang cho ni mei e. Next, tomorrow live puni, tomorrow live. Sai tuang live khou ho, gu ta nuh mak khe na, number ta pazauc lou na, gu tat, pa tat nuh khe na ni, kum zaeng khou na. Tomorrow live khou na, nang khang. Chap cho mei perfect number khat tip ni de. Kum zaeng khou na, tomorrow don't forget to enter it again, huh? Tomorrow I will enter it again, so that's why thuan ke tho, suai makmei nang phone number ta lou la khang gu da la ho. Ni, kummei ta ho lou daw puni he. Masai ho contact ta pa ta lou na gu tat nuh mei na se. Hei kum zaeng khou na ni. Kum so khou na, oi ta bam bam mei ha, bam ma. Khoupum Satudai khou na ni. Khoupum Satudai khou dei kum zaeng khou na. Khoupum Satudai khou a. Bam na bam guay e, mpai na bam guay e. Khoupum Satudai mei fans azu ni bam guay khou e, zau bam khou e ni. Big fans. Yes, thank you. Thank you, Azian Gangmei. Thank you for welcoming. Welcome inside our live channel. How than si mai de so live channel khou a. Nang niw khang e athuan kiu a ni. Plan sa lou khou athuan ke tho tabui tuang thiak sa lou khou cho tuang khou ni. Oi, asai tho random. Bui ni ta how da zazan mak khe kum zaeng khou na. Random gu tuang hina ni. Satudai mei the. Hi hi. Yeah, Satudai. I'm residing in Satudai. You can, sai daw ke ho Satudai khou bam zaeng khou na. Satudai mei hei twna kau nuh hina ni. Acha. Khoupum khou bam lou na. Tada zi lam ui. Khoupum khou bam lou na tada zi tha kumna, kat phun lou na bam ri sa ni, hei khou na. YouTube tuang monetize lou na, katin tin na guam khou tw na, sian kachun kachun na, kat phun lou ra. Twna ke na gay hina ni. Twna ke khou kumna, khat zay ra nuh di he. Na gay he, kuan ta khat zay ra kumna, kat phun lou na bam ni, kapau guay tuang kat phun khou sw na kumna. Bam khou te, e, tu ni na ni, kum zaeng na, hei khou ta ho lung ai den mak sw nuh he. Bam ra kani di he. Kumna sai ho random tuang di he, mui na, kumna so khou na. How ta zazan mak zaeng khou na, random na, tat phut tu tuang hei na ni. Kum he, hei kumna na, athuan ke tho, nang ni guay khang interesting swmei video khat phung da bam he, hei ke tho. Kumna so khou na, live khou meme sw bo khou na ni, live khou meme sw bo di kata, kum si zo tuang ta, live khou meme sw bo zau khou. Message restricted. Why your message is restricted, huh? Oh, kumna thuan ke tho, live khou memes po zau khou ni, live khou memes po na, tabui si, na, cho, tabui si kum zau tum ta ni. Zau khou, mui na interesting sw makmei, swmei sw makmei, mui na ready sw makmei po tho, thuan ke tho, schedule hei, maybe like around 8, 9 zau khou da khou na ni. Love from Lubang Luang. Hey bro, are you from Lubang Luang? You can invite me for mukbang, huh? One day. Kau tuang kau ta guay e. Kau lou o, guang lou ne. Guang than live video. Kumna chap cho na tu, tu na nam zau than ni suk nin si. Kumna zau na. Mi guay na. Ano moi mei Lubang Luang khou mei. Ram tim zaeng khou bam bam khou kau lou nu e ni. Ai ni ta Satudai khou de residing sw lou mei ni. Lou nu e. SK Selena ka mei. Why your message is restricted? Nang Khoupum khou kai bam khou nang ta how tiki nei la ha ge bung sapa, sapa. Bratich. Oh, Bratich. That was my toxic. Oza Khurumzari. Asai ho random di hina ni, random di he kumna ni network guay ni si ni tum tani mui na comments lou po network guay si e ta thuan ke tuang program na ngai tam hina ni. Hi, hi, welcome back, Mister Chui. Gay bam di ni, gay bam thai. Pura, gay bam tuang stage khou bam tuang the. How bam kung ni he ni, pup ni ra ri gay bam tuang na, kati nang khuru moi, na manu kung ke ho, kati na, kum so khou na, maruak ke ho gay sam khe. Network khou e ta mui na ke ta thuan ke tho. Pura, ni ngai tuang live khou ta kai ko na ni, athuan ke tho, live khou memes po lou khou, direct, direct kumna kasiam na lou tra ma mei ni. Tuition la khang pathu sir. What the hell? Tuition. I, sai ha tuition la mei. Who the hell are you? SK Selena ka mei. Who is that, huh? Sai khat ta thai mei ta ne. Let's see. Athuan ke tho ni viewers guay na khang, koi men phone dap hina ni he ke tho, live khou memes po lou khou video ki reaction sw mo ni live khou ki memes po lou khou direct ni. Direct po lou khou, direct po ta kum si tu nungai mei si nungai mei ni. Gangmei koi tu how gay kan tuang di ai kumna. Gangmei koi ki how gay ni ki gangmei ram mei ni kap mei ni ruak mei ni nau ai ning chu ruang mei a ruang mei ni heng ni tin lou nu ai play da. Kum so nu ma ge bro. Tui ta cho so nu ma ge nang ram mei school deng khou mei tina the. Acha. Thai khou kum ta ni, saya nang khou kinglou dat tiki, nang khwan kinglou dat tiki, man lungning tui, nungai hake, ei, yo, cho, thank you, Mister Fiona. Nang ta ni lam tau tang mei sang ni the, Mother's Art, nang hu tit tei ra si no e, bro. Ei kum the, apni to the, tuition tu ki lungning khat pat bu. Che, kum nge da, lungning kha pam nge da, sai ki ho nge na. Sunday di na ni national holiday, aniu Christian tuang national holiday di na, plus ne. Leu thuan kiu sa la khang pazai mo yong sa. Pazai ne, pazai ne, leu thuan khong pung khan zang pap ne, kum zang na, te khong pung zang ma khou ni. Live to nung da da. Bai Khoupum water ahem, pram tho, pram kan tung dui, ai ni nai khou ta taste lou tung de. Zangmei dui plus ne. Zangmei dui ki ho, Tamenglong tuang dui le na, Khoupum tuang dui ki ho, buai mo tap tuang de he. Maheu ta ni, maheu buai mo tap tuang de he. Kum hi na ni, six hi na na noi tuang de. Kum ma mathang tuang kin ka mi lu. Gan gai mi pu ta hau ta tike. As, za ke ta hui tuang dui. Sai dau kum ma zalor tum ma khou. Tin na goi mo khou nu e, si mo khou nu e ni. Kha ba khou na. Kaleu na, ting mi khat pat khit nang lun hou goi khit khit ta kan he pung. Sabas, mei ta ne, mei tuang comment sa tu pura nai bam ke. Hei kum ma, gwan mei feedback sa ti ung ni de na, je kum ti khron tu kine as. Tuang subscriber pang, a tuang viewer pang kang tha. Gu tap ne he na chi. Kum ma ne he. Na chi si ma chlau ne he, gu tap mei lung ding hum e ke chi. Kum zai khron na. Supportive sumei tuang ni. Supportive sumei tuang, ning ngoi mi tuang ta tiu ni de na. Kum ti khron na, ning ngoi na ni tuam tuang ne. Kum ma, as I have mentioned before, man niu hin sa thau lau kan the, YouTube khou hai the, oi. What? Why your comment is loading? Okay, let's decide it later on. Kum ma, oi, chai mian na YouTube khou wa, tik na han mo kha pari na ni. Pho kem, tik na memes kaniu pung, tik na han mo kha pari na ni. Tik na pai na reason, ka tuang reason ta noi tuang si. Kum ma so buan khou. Wait a second. Kum ma so buan khou. YouTube tuang ha te ho. Bro tabui khang kai tuang de. So, so ma bam si na, kum ma, kum so na, explore so bam tuang na. Tabui gan tu tha, saya chicken gan ni tu tau e, saya hawai le na kobi, samphut, hawai le na kobi gan ni tu tau e. Sai han tu the, nang tuang video luai mak san zeu bam puni di te, ai gan suang bam ma che. Tabui gan suang bam na chau, piang na reu. Tuai ma gan tha khang ni pung a. Okay, that's a part of the comment. Kum ma hai ta rou comment lang kan the, kum ma te rou na. YouTube tuang khou kum tina si the kan tuang chau tum ta ni, kan the. Kum ma tum gan khou a, YouTube khou a, kum ma YouTube tuang te ho, income ki ho katin tin na ho ma mi la ki. Katin tin na rou na ho, live support sung a mang ni cho ni. Kum tina na live support sung khang a. Tu bui check su ta ho ni chau tum khou. By Greystone bam zai. Greystone, that is not a Greystone, huh? I will tell you, okay? Who the hell are you? That is not Greystone. It is Gladstone. It is Gladstone. Gladstone tuition tang de, Gladstone ka tuang tuition no, a khat chang tim ga ni. Kum na kamei tuition pa kan de. Ki, oh, saya Sunday pura. Ani ho national holiday, ani ho Christian tuang national holiday ni cho. Kum na holiday lo ne. Don't worry. Gan thu, gan thu tuai mei, rana di the suang bam mei. Ha, ha. Kum zai khou he, a khang ni puat kai yo su bam khe. Gan ta puat kai na ni. Let's continue our story, ha. Let's continue our story. Man sa yan lung gan khou a. Niu, ni kum an so na supportive sumei tuang noi ni dai si kum na. Te lung mi tuang gan khou na ki na, kum an lung ram so nu tam ina, hi kum zai khou na. Guang ni tuang gan khou na khan ma gan khou. Oi, te hai YouTube ma suam thanu ma khe tum zai khou na. Seng tin mo boi mo mi ta pata kan ni na. Seng tin na boi mo mi ta pata kan ni he kum na, sai mi na YouTube khou tin na seng han kai khat ta bom tuang na. Kum mei cho tiki viewers sumei, mi tuang viewers sumei guay ni ta. Bai na zin zai khou na, sai hau ta sa sa kum mei live ni kum mei si. Excuse. Ni hon sai live phone tuang the. Hello, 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 hello bro, hello bro. Welcome. Tewa, YouTube khou kup tuang thiak si tuna on thak tuang cho tum tani. Story ra khat tu kan di ho, stop commenting please. Eh, kum comment ra bo, kum comment ni lau pne, kum comment ni nani tuan theu lau pne. Bro ni gon goi hak ding the. Thank you. As kum tu ki gon suni ki theu sa. Gon na kum masam thui ting ding ding theu ni the ne. Sam ma seng tum ram ne, sam ma num kha ne. This is a sam ma trim ram seng tum the, Khoupum khou bam goi ne sir. A sir ke ton khu la. Mira mi su kum tu zo ne. Khoupum khou sna SDO kai phung ni tu ne. Don't call me sir again. Don't call me sir. Just call me that. Now I'm in YouTube. Tei how YouTube khou di na ni kum zai khou na sir ho ke tari ho. Just next khou tho mukbang khou su khiam khou ni ai sai dau ho Imphal khou bam ma. Yes, that's what, hei ta hei ne ang khou na bam ma. Nang kai da ni hei ata contact su ngai. Nang da ata contact number nai da. Oi, kial ung gang me. Tiap dat biu the ngang da ho. As, bro, oi, nang deng khou sam trim lam tiap tani hei kini. Oi, I'm not in Tamenglong. Oi, Tamenglong kharap mam rai che. Kumna, oi, nang deng khou sam trim lam tiap tani hei nang ta miss su hau bam ni hei. Ki, sam ma kumna so na. As, oi, tim tiap Tamenglong kharap tim mam ho. Goi na bam dai so, goi na bam me. Oi, tiap Tamenglong kharap tim mam ho. Sam ma tiap nang deng khou tiap tani, na tiap tanu tuang chance me hei ni che. Hei kum ra khou, voi me tuang. Hei kum he, when Tamenglong wang dam tuang gan ka tuang nang deng, pa na tiap ta pune nang tuang ram, sam ram tiap ta. Hei deng khou track pak nang e, as, missing karta hai, bro. Missing karta hai. Nang tuang number nai de khou. Shabash, kum ni de. Pun mi tuang number khou ta ni. Mi tuang number khou ta lam na na. Direct cam zu phung arap ni de nang koi de. Arap nu na he. So let's continue. Let's continue. Hei kumna. Tat kan mei gan khou ta. Ma so na. Ta kan mei gan tho ani YouTube khou. Atuan bot mei mem zang na YouTube khou wa. Kumna mui na entertain snu pani tum khou ni. Nang pi dang ta. Puat nga ngu tiap nga. Puat kai da. Ai, kariang panu na ni kariang a teo. Khapum tuang ri kham pualau he. Pualau nu mar kha. Gan pu ai, gan pu ai ko ti kazeu dat tuang ham mak kha. Hey, Miss Selena, yan ta mei nang tuang la te ni. Write it in proper order, ha. Proper order khou masai yan ta tuang la hi o. Oi, nang tuang la te yan ta pa ngam ngai te yan ta mei. Gan pu ai ko tho ti kazeu dat tuang. Bro ni block su dat mak bam khou kum cho. Akai ruhna YouTuber pang khou nang na ding e so chui mei. Su kahau dat tho chi. I was talking about this. Hei tuang lam khou te so wang tuang hina ni. Kum zeng khou na. Yeah, so, so disturbing. Kum zeng khou na, oi te YouTube contact tuang so tuang tuang lam khou te shorts ka leu na sna ni. Video ka tang na sang siam khang so wang tuang hina ni. Du ram tuang ram za ki masai luk mei ya. Kum so khou na. Sai khang nga, thuan khang nga lung tana, piu rap tana lung tuang rap hina ni, kum hina. Thuan kani tu bi su tu goi puni bo tu mei tuang, sai kem khou, tapat rap tu ma khou, YouTube kani su, kani su tu mei. So ma bun zeng khou na, sai kha thu, sai kha thau su, khan bala ni da. Gan pu gang mei ta de, ai ni kazeu ni na, bang khou. Oh, cha. Gan pu ni, gan pu gang mei tuang ta. Call Miss Selena. Okay, Selena ka mei. Kata ni, nang ni u khat, khat da bam thoi, thoi bam khung na ni. Selena lo kazeu nu de, ai bam ding chu. Zeu, okay, nang ni, you have to communicate yourself. Nang ngai ka kata ni. Bai lungning ding u de, asan, mak na khapum kai rap, khapum mei, na lugan chu bam na. Ai da, ai, soi da ong min he, soi mam long khou ni, kak ni de he. How goi the, how goi ni, how goi ni, that's nang that nang tuang video tai. Okay, how goi he na kum he, thank you so much, brother. Goi lung, gon mai, thank you the ni. Kumna, kahau lo ho, topic sa ta ni. Mansai luk ya kumna, zuk mansai khang view he, thuan khang view he na lung ro num gui na ni. Kum zeng khou na. Kumna lung thiu ai map ni bo, kumna lung thiu ai map ni bo, tum tuang luan khou ta. Kaphian na tim ho. Tago ta zeu tim ho. Tago zau tu khou ta YouTube le na kapiang nung mum tuang seng kem khou ta la ra tuang si. Hei kum ra thana, tu mei daily, day to day khou a, tat nuh mak tuang se. Hei kum hina, asei mi thu YouTube khou tina tuang ta tuang hei da. Kumna si, muina ta mu um ge ni, kada kada khou, kumna ningtowna, day to day life khou ningayna sw bam puni. Kumna, as I have said, klo ta sw kam tu kumna, athuan kathu muina live khou hei ready swna gua dai pu tho, thuan kathu, puran ningay mi tuang live khou, ai sw zat makmei tuang sw zat puni hei live khou ni, live khou memes reading hei swlou zat mak ge. Kumna na asei ho live khou not today, not today, tomorrow ni thuan ki ho live khou a memes post lou khou na khan he. Hei kum zaeng rui na muina ni, muina ready swna bam gai pu tho, thuan tu khung na, oi, excuse. Thuan tuang khung na, oi, kakhuak nganv ma swlou ngam khe ki, zingbangc ni, zingbangc sw dat pun the, zingbangc sw dat ni khou a, muina ready sw gai pu tho, muina chamdan na le khuan mak gai pu tho. How guay mei how simei thu thay mak khe ni, nsa daeng kha network si mak daeng rui na how si mak khou nuh he, network guay mak daeng rui na how than mak khou nuh he, background ni ready di he, sa da ho si dap tuang mei khe ni, ramh kun kani lung ramh khe, table kun kani lung ramh khe, sa da ho pure how kanmei na ni, mukbang ni sw kai dat pun the, mukbang ni sw kai dat pun the, kumna live khou ni kumna video day to day khou ti dat bam pun the, muina, kumna sw khou na supportive swmei swna ni, mi tuang channel hei ni kumna ring bam de tuang ta thay khang na ni, kumna ti ku dat pun the, Muina khalou pu tho. Abung, kaleuna abung, nang nui pat la khou, how guay sui e cho. Nui tan tan the rat na ni, nui tan tan the pun da kumna swlou tha, 17 khou kahow la khou thuan kiu ni. Oi 17 khou kahow nimei a, guang tang zak mam tuang nai tuang na, atuang tuan luan le na khow puan khou, pung snai, pung sat kum zaeng khou khow cho ma tuang. By the way, let's manage to do ni. Cho cho khou ni sw zau lou kho, cho cho khou ni sw zau lou kho, cho cho mak khe ni cho mak play he ki, cho khang sw zau lou kho, cho khang sw zau na, cho e tha khow lou kho. Bro, I'm ready. Okay, thank you. Ready sw bammei nai the, tei ready sw bammei nai the, kumna thuan ki thu chap chomei sw dat pun the. Hei kumna na, thowkumhmei khou pum, Saturday, teudai, teudai zaeng ni, yeah, teudai zaeng or anywhere khou reside sw bammei nai khou ni ta thu, nzianmei tuang bon ham ta ni kumna ham palou nuh e ni, nzianmei tuang kumna sw na, tipat tigutmei kummei, ramhmei tha, ram khoulou zimei ta kum ni khoulou nuh de ni. Kaling sw e ta thu tei a, oi, so, si ni him tuang da, guay ni tuang ramhmei da ki ni. Oi ta Dreamy School, Dreamy Academy International khou ta bam bam twna he, pwan bam khou ta, muina rui na helping hands na, tiilou nimei tuang kummei, ram tiilou nimei tuang kummei, nai ta ni tiilou nuh de ni. It's welcome from my side. Hei bian ta thu, bian rui na welcome de he, muina rang khoulou e ta thu. It's nui rimlou da ra khang he kumna ni, phone kum tuang la ta salou da ra khang he kumna. Live khou ni ni kum cap sam nuh de, video ni kumna, photo ni cap ma, ti kulou nuh de ni. As a side of promotes ni, muina ta promotes lam tuang swna. Kumna, some one of this channel, kumna na da. Oh, yeah, I used to post up in my WhatsApp status. Kumna atuang YouTube tuang post khou ta ni ai lou kan tu e. Hei ta, aniu school tuang Dreamy Academy School tuang YouTube channel hei, hei ta ni guayna subscribe swlou nuh de, hei kuan ta, daily basis khou atuang channel khou tiku mak bam khwan sini, hei pu tuang channel khou ta tiku bam pun the, hei pu tuang channel khou ta tiku e tha, muina kumna gua zauclou nuh e ni. Gua zauclou ta hei ta atuang tuan hei ta na khalou nuh he, ata ni how bam khwan nuh e, how mak bam khwan nuh e. By the way, ni kumna ai rui na hei ta moderate sw bam tuang the. Kumna ai rui video cap, ai rui edit sw bam tuang he. Kum muina rui na support swlouna, like, share, subscribe swlou pu tei khang swlou tuang the. Muina rui na supportive swmei swna tei nganvmei lung khou ni swlou na bam e, thuan ku e. Muina ta thuan ku de. Channel hei ni kaluaina subscribe swlou bam ta ka I used to meet bo thau ramei hei kana kha ta. Channel hou subscribe, one subscribe sw kan tha, subscribe hina ni. Kaluai ta num khe, kummei ki. Ai ra mukna swlou ta hina, YouTube sw da mak kana ra kha, YouTube tuang formula guay ni muk pui hina ni. Kum he. Hei kum he kumna, apu tuang channel khou ta ni guayna subscribe swlou nuh, hei pu tuang channel khou ta ni ai ra moderate swlou nuh he. Bye. Rambaihmei kahow mak khe twna number lapat khayo. Wai. Twna YouTube, Instagram khou ramei kha kha Gibson Gangmei. 1 lakh tang Tangzoi ni khou YouTube sw tuan kan he na. Sw tuan ge, YouTube sw tuan ge, I will be keep doing, but sw tuan ge kini, kumna kakak kakak tan, saeng moi bam ni se. Video ta tiku ta nian moi magan noi, tiku ta zoi moi magan noi, sw bam puni na ni. Hei ta ki ho, atuang tuan bam na, nuh mam zek runa, atuang tuan khou runa. Thiak thiak kai ni na. 1 lakh tang ni mi ni tei kapaeng a di se. 1 lakh subscriber, hei tuang button ta lou taw ni mi kini ni, tei kapaeng a di se. Kapaeng a khou runa, why? Ha? Kapaeng a khou Tangzoi ni hei ta nuh na, lak kiu 70K kummei, 80K kummei kui tho, Tangzoi puni na so nuh na se. Ki, it's a very hard journey ni. Thowkumhmei YouTube blogger sw bammei guay, YouTube khou video thowku bam guay na yan thu kha ne. Subscriber ku katumhmei, ku zaengmei ni. It's very hard work. Ranv hak tuang de. Aniu ninglam hou kumna ning guay sina, alou hi da, YouTube khou kumna video nam tiku rap thuang de tu ki. Tikumei na supportive, aniu kumna supportive swmei ke tho ho, nuhmei ni se. Katat meiram ho, kumna sa na, kaniw lun guay he, kaniw, kumna sa na, kaniw talented sw he, kum tim ho, kaniw ho. Nda, Tangzoi puni he chanu. Tangzoi puni he na khat lou khou da ni. Kumna, meiram ho kaniw lun guay he, kaniw talented sw he, kumna ramh ke sw na sa na, ramh bam kha khou runa, kaniw popular lou tang kan tim ho, gu rap dum khang YouTube khou ni kumna, ku guay na ji. Aniu ho. Thow thanna. Kari no, thow thanna. Meiram ho, kumna katina bam kha khou popular sw tang na guang tim ho. Hei YouTube khou ni ku da guay na se. Ani ho than than gu rap khou ni, than than YouTube gu rap tu khou. Mbo tui Mr. Beast kumna gu tuang ni he se. Mr. Beast ni kahow the rey khata, katuang channel ta kahow the rey khata. Kakung hang ku tuang ni se. Hei tu kumna, ai ni, tei ho than than gu tim ho. Than than na, than than gu tim ho YouTube khou a, very hard journey. Ramh bam khat na bro, nang zam subscriber, nang zam subscriber guay khang ni giveaway twmei za ta sw tram ma. Sw ni ma kiu ni syan noi ni de na si, syan meng ngam tabui na sw ni sina si, kum zaeng khou na tei syan tawn ta da bam tuang he na, syan tawn ta da bam tuang he, mi tuang syan na tawn ta da tha, na zat he, kum zaeng khou na mi tuang syan tawn ta da he, tawn ta da kan tha ku tuang YouTube khou, kumna sa na na, subscriber pang khang ta, video daily basis khou tho ku tuang ngam kina ni. Let's see. I was afraid. Atuang daily, atuang limits tang ni lung gai halou e, tang e. Kumna kan tim ho, tei a thu, kumna sa na, atei thu thow kai khou tei nang bammei. Bung, kai khou rap e, tei ho, school khou de. School khou bam bam e. Kum zaeng khou na, school khou de kum zaeng khou na. School khou zaeng khou na, video ni daily limits khou, daily updates khou sw ngam mak tuang se. Kumna na, school khou bamlou na, mei tuang kumna, memes kani ta, adu ata sw bam tei ha, kazi tam ni na, ni nuh tam ni na, kum zaeng khou na. Sw ti mak he. It's lat sa sw ye bai kian. Okay, thank you. Nang kiu thow kai thu tat kani na. Kani he na. Meiram kai tat ni tuang mei da, meiram kai heng o khat kai tat ni tuang mei da. Bam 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 puni, bam bammei bam khou bam bam puni tiki. Bammei bam, bammei bam khou bam bam puni tiki ni. Sa na, video ta kabam le na, sa mak tuang se, sa na mak tuang, kumna thow ku khang ta, video ta kabam ta, sa na mak tuang ni, hei kum guan zaeng khou na ti da. Principal khe swlou tio mata khan. Principal khe lou ta thu mut the. Hei mei ta swm nunc e, aniu, tei theu mei, aniu, thiam khang mei, aniu mansei ram thai khang mei kummei thu ni, kumna, atuang moderate, run rate khat tu bam khang de, kumna na, atuang roommate ni tei bam ge, atuang roommate, tuition ta kan he kumna na, tei ro na de, kumna, live ta roommate tuang, ki thu, nu, mi tuang nai khou ni thu, atuang roommate le na, live ta kari ta pun the. Memes ni thu, ki thu apo khang na, lou kane kumna tei, new gu ta that na, nap tu thina bro. Yes, tu the, nap tu the, nap tu tang the, nap tu tang tang na tei na, room khang ata bam tuang the. Tu sir room ngan tu lou na, room khang ata bam tuang the. Mui ni ta khou tu zazan ngau dat kani pai na nei lou bam tuang no e. Mui na nzianlou na, life ta bam tana, ku na nzianlou na, nzianlou bam guay kani thun ku e. Nang khou lecturer sw kani he na. Lecturer sw ni ne, ki sw taw nge ne. Nui ni e bai ta kian. Yeah, laugh out loud. LOL ni, oi ni school daeng khou luang pung, luang pung naimei tun tei de bammei. Wow, asai dau kiu thu gaanv guay hak bam ning he de brother. Thank you, gaanv guay na saloumei guay ta thuanc ku e, gaanv ni guay ri ram ge, kumna nangniw tuang supportive sw tuang lat sa ta ni, kumna si bam sina guay hei na ni salou kummei, nangniw tuang subscribe, nangniw tuang YouTuber ding hei na sa china salou bam ta thuanc ku e ni. Guay khuay pou gaymei nap tu thabai, nap tu the, nap tu tang na tei thu, muina khang, muina ta interesting sw nuh ni na life tu bam tuang e. Gaanv guay hak ting the bro nang asai ta. Thuanc ku e, thuanc ku e, nap tu gay o, nap, nap tu gay tuang na, chapa game pay na ka view tuang na e. Nap ni, it's very hard, that's why. Nap tan moi na tu si moi na ti kum na ni. Tu tu khai di ta ke, kumna son na. Oh shit. Guys, guay hei kumna na, sai ho, daily limits ni tang kan hina ni. Daily limits ni tang kan hina, thuanc ke somei ganv rana muina zau da lo kho. Asai khang swna thu hei kumna live lui lau kan ni the. Zau lana bammei guay nang ta thuanc kumei dap tuang the. Thuanc ke rana muina how da lo kho. Sai ho, data ta daily limits tang kan hina ni. Muina ra thuanc how da lo kho. Bye bye. How da mak son muina ta.